Күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗихнә Җин Светлана. «Продэкспо-2023» 30-гч нарт-делкән һәәхүлд эврә эдл-ушан арһлачнр Дельгир Сарангова, Александр Барышников болн Анна Селезнёва үзүлҗәнә. Давсн җил Сарангован компань кеҗәх бөрг болн махта консерв сән чинртә болсар хойр алтн медальмуд, негдгч девсңгин диплом авсмн. Консерв 2022-гч җилә сән эдл-ушин тоод орсмн. Хальмг тутрһ бас алтн медаль болн диплом авв. Анна Селезнёван эдл-уш заһс зүүтә эдл-уш дунд хойр алтн медальмуд болн негдгч девсңгин диплом авв. Дәкәд болхла, эн предприять туркин компаньла бооца тогтаҗ, эврә эдл-ушан һазадын орнд йовулхмн. Цаһан мөңгн медальмуд арһлач Алексей Мельшаеван чанһд белн эдл-уш авв. Эн җил хальмг эд-таврмуд өөдән ачлвр авх гиҗ тоолҗанав. Хальмгин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министерств һазадын ордудла көдлхәр бәәх предприятьмудиг дөңнснд ханлт өргҗәнәв. Иим дөң мана арһлачнрт таньлдх, хулд кеҗ болх түшмлмүдтә таньлдҗ, эврә кергән делгрүлҗ, шин седвәрмүд олхд нөкд болҗана гиҗ региона толһач Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин Толһачин даалһврар негдсн реестрт бәәх кесгтән тосхгдад уга гермүд онц оньгт бәәнә. Хальмгин правительствин ахлачин дарук Наран Кюкеев Клыковин нертә уульнцд бәәх 92А тойгта герин тосхлтын хүвд орсн улсла харһв. Вице-премьер тосхлтын көдлмшин чилгчин болн гер кезә эдлврт орхин тускар келҗ өгв. Тосхлтын компань кесг җилмүдин эргцд эн гериг күцц тосхад уга. Герин тосхлтын хүвд бәәх арһлачнрин бат некврин ашт эн төр хаһлгдхмн. Бидн эврә таласн эн көдлмш төгсхд цуг дөң күргхвидн. Эн туст марһана управляющий, муниципалитет, нөөцәр теткдг организацмуд, марһана компань бас эврә нилчән күргҗәнә. Хамцу үүлдврәр бидн һо хаалһдан һарувидн. Удл уга гер тосхгдҗ эдлврт орх гиҗ Кюкеев тоолҗана. Урднь вице-премьер 9-гч микрорайонд бәәх 50-гч тойгта герин тосхлтын орлцачнрла харһсмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Бийснь үүлддг арһлачнр шин эв-арһ авчана. Арһлачнриг дөңнх кесг арһин тускар эндр экономикин, хулд-гүүлгәнә, социальн делгрлтин, көдлмшин, көдлмшәр теткллһнә, сурһулин учрежденьсин элчнр келв. Өдгә цагт бийнь үүлддг арһлачнр эврә кергән ил кеҗ, бичкн алв өгч, ямаран нег юридическ түрү-зүдү угаһар көдлх арһ авцхав. Регионд иим арһлачнрт күрггддг дөң оньдин икдәд йовна гиҗ экономикин болн хулд-гүүлгәнә министр Санал Кекеев темдглв. Региона «Мини бизнес» цутхлңд арһлачнр салу тоод орлһна, эврә үүлдвр давуллһна селвгүд авч чадҗана гиҗ цутхлңгин һардач Айс Манжиев келв. Давсн җил 7 сай арслң 16 грант, 435 сай арслң мөңгнә 120 займ йилһгдв. 114 сай арслң мөңгнә даалһврар һазадын ордудла зурһан бооца тогтаҗ, 4 сай шаху доллар күрв. 1500 һар арһлачнр комплексн таал авцхав. Яшкулин района кесг эдл-ахуст малын хошмудар хулдҗ авсн өвсн зөөгдҗәнә. Дәкәд болхла, малас төл авлһна көдлмшт белдвр кегдҗәнә. Малд хот белдлһн селәнә әмтнә дааврта гисн көдлмш болҗана. Белдсн өвснәс мал яһҗ үвл даах бәәдл тогтна. Малд күрх сән чинртә өвс малчнрин тоолврар бәәнә. Өдгә цагт тохма малын заводын площадкд үвлд 32 һар миңһн хөд, 500 толһа бод мал орв. Цуг эднд ода өвсн өггдҗәнә. Малас төл авлһна керг мөрн сарин эклцәс эклхмн. Ода энүнд хашас цеврлгдҗ, дезинфекц, ик белдвр кегдҗәнә. Хальмгт өлг-эдин негдсн государственн реестрт эс орсн һазрин участксин, гермүдин эздүд хәәлһнә көдлмш давулгдҗана. Хальмг Росреестрин то-дигәр таңһчд эзн тоод уга 57000 участк бәәнә. Нурһлҗ эдн цаглань тоод эс тәвгдсн хуучн бәәрнс болҗана. Ямаран чигн өлг-эд эврә эзтә болх зөвтә гиҗ Росреестр тоолҗана. Кемр тана гер, патьр, һазрин участк 1998-гч җил күртл хулдҗ авгдсн болхла, реестрт эзнә зөв батлҗах документ бәәх угаг медтн гисн селвг өгчәнә. Кемр иим документ уга болхла, МФЦ-н офисд ирҗ мөңгн угаһар зөвд орҗ болҗана. Өдгә цагт урднь тоод орсн өлг-эдин эздүдин хәәвриг Элст балһсна администрац давулҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.